AB News ဇန်နဝါရီလ 25 ရက်နေ့ 2025။ ရန်ကုန်မြို့တွင် ရခိုင်ဘာသာစကားပြောသူများကို တွေ့လျှင် စစ်ကောင်စီရဲတပ်ဖွဲ့ဝင်များက ဖမ်းဆီးစစ်ဆေးမှုများ ပြုလုပ်နေသည်ဟု သတင်းများ ထွက်ပေါ်နေသည်။ Onorare yan ma de hotá mui news diyom. Yan lekké dase AB News ot. Januari mac 15 tarik 2025 ma de lekké de. Yan ma de lekké de, Ringun ma de, Ringun ma de zoise Mok hotá hoiya luk fa dói tákile hítarare dase sék gorí sa. Sék gorí sai yare dase hítarare dóra cúru gorí diye. Ze niki Mok hotá hoó, ze niki Mok hotá hoó Ringun ma de, hítarare dase ze niki sorkar asé, Bormar government, Bormar government dase hítarare dórer. Hítarare dase sék gorí re, tonó larat asé ne, giyat asé ne, héngori dase sék gorí bade, hítarare dase dórer. Mottu dase e news san beca beci kúci lager. Tar mani hítarar cánti héçeyo nái. Hítara hoó de no ni, hítara hoó de dabi goré de, yar age molloi more kissú Moge matamatá dil de héçe daháil, añárattu ID card asé, añárattu lal card asé, tuárattu ki asé? Ngaro ma ani kepra shiri. Ngaro ma nangin ta kepra shiri. Moro ma shila buli hoi more hotá, more attack goijjil. Mui ki juab dilum ítarare? Moro ma ani kepra le shiri. Thairen ta kepra le shiri. Dame ei sima suge moro ma tempo mesi buli hoiyóre dase mui juab dilum. Tuárattu lal card o asé, dóla card o asé, thairen ta card o asé. Kintu e time ma dase ínor dam nái buli hoiyóre dase mui juab dilum. Ekón Mogor cánti fura Borma ma de nái. Óito ba zaga undila zaga ma de asé ítarar cánti, zere niki ítara kuthkath kobza goijje buli hoór héçe asé, kintu héçeyo dase zai zaiyore mare de híndilla mui fúnomor. Kintu biyan sóiyi ne na sóiyi ho zani, yián dase ekkán news ma de lekí diri. Mottu dase sóiyi de lager, mui dase kissú video yo lo paiyán dase, kintu dase video gin mui onorar muúntu ani no farom, download no goron de hétalla buli hoiyari. Mui dase onorare video híno anim. Hítara decót táke no ni, hítarattu ID card asé, lal card asé, hítarattu beggún asé, kintu tempo meci u, kintu tempo nái. Tempo tákito buli hítara Ringun ma táker, hítara no dóitto, hítara dase ekón buzé de, nizor duk nize kinné. Kissú bái hín dase añárare ki goré, attack goré, héi, héen goiyar no. Attack goríbar age onora ekka báfi saiyo. Ar onora hoó de ki politics. Politics mui dase politics or ikka no zam. Kintu dase mui politics cíkito sam. Mottu dase politics cíkibar icca asé. Tuñí zodi faro dói tákile more politics cíkaiyo, but I have more question. I have more question. Politics tuñí cíkaibar age mottu dase beca beci sual okkol asé, politics or mane tuáñttun. Zoise more tuñí cíko dói tákile politics. Mui dase politics noyo zanom, tobe dase kissú sual gorim de, tuñí zodi more politics cíkai faro dói tákile. Háir, dua goijjo báiyain, e news san dase onorar muúntu anibolla kucíc goijjón de, video hámaka share diba, hámaka share diba, ar uggwá báiye faiyar ekka gori dillán cánti ófan. Hodunor dil dase cánti no óibo, uitar dil dase hámaka cánti óibo, ze niki Mogottu zulum háiye wa, zulum háiye de, hítar monnán hámaka ekka gori na ekka gori cánti óibo, zoise e news san fúne de ói tákile. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.